Jahki, mii son dál lea? Na nugo dál lea olgun juste dál, de lea giđđa. Ja go giđđa boahtá, de muohta suddá, jogat golgagohtet, dovdo dego beaivváš mojohallá ja luondu lihkká. Go čierastallá, de beaivváš ligge, giđđat nohká gula ja de lea geasseluopmu. Cizážat lávlodit ja dovdo ahte visot mojohallá, muorat, beaivváš ja cizážat. Muhto giđđat sáhttá maid olu eará bargat ja nugo mun bessen vásihit dán giđa maid mun in lean goassege ovdal vásihan, lea go mun ledjen giđđajohtimis. Dat bearjadagas sotnabeaivái. Ja mii jođiimet doppe Joatkaguovllus gitta ovtta jávrái, man namma lea Suohpajávri. Ja mii ádjáneimmet golbma beaivvi. Ja mii šattaimet eastit guovtte geardde ja lávostallat. Ja dat mii lei erenoamáš dainna giđđajohtimiin, dat lei ahte bohccot dat, go mii vujiimet ealu, de bohccot ieža dihtet gokko sii galget vánddardit. Daid ii dárbbašan stivret gosa galget mannat. Dat ieža dihtet gosa galget. Ja de go giđđat lea maid, de mun geahččalin maid jieŋa alde oaggudit vuokkain. Mun in goddán guoli, muhto dan jávrris ledje lohket ahte leat issoras stuorra guolit. Ja hui hárve goddet guoli doppe. Mun in goit. Ja sotnabeaivvi vudjen skohteriin deike fas Áltái. Ja nu nogai dieđus giđđa. Ja maŋŋil giđa, de han boahtá geassi. Ja geassi gal lea ollu mielas dat suohttaseamos jagiáigi. Go dalle han beassá vuojadit ja beassá stávrráin oaggudit sihke mearas, jávrriin, jogain. Ja mun lávenge, nugo dán geasi, dál mii eat beasa vuolgit nu guhkás. Mii eat beasa várra baicce Norggas fiinadit gos dál háliidit. Nu mun áiggun vuolgit dohko Skirvevážžái gos mus lea hytta. Ja doppe mun áiggun oaggut dápmohiid, gánske luosa. Ja gánske mun finan doppe mearragáttis vel doppe mearas oaggut, doppe sáhttá goddit sáiddi, dorski ja vel eará guliid. Ja de boahtá čakča, na mii son dat čakčat dáhpáhuvvá? Na mun goit dalle dieđán maid mun barggan ja oainnát go makkár ealli dá lea. Dat lea measta dego boazu, muhto das veahá stuorit čoarvvit. Ja lávlohkana. Dat lea ealga. Ja mun lávenge čakčat ealggaid bivdit. Nugo diibmá mun deiven dakkár stuorra, das ledje vel stuorit čoarvvit go dás dat. Ja mun bessen dieđusge dan báhčit go mun ledjen ealgabivddus. Ja šattai olu ealgabiergu. Ja čakčat lea maid somá mu mielas go dalle han lea veahá biegga. Ja biegga han lea máŋgii hui buorre. Go guobbarat han liikojit maid biegga. Juo, ja nugo muhtun lávejit čoaggit murjjiid, muhtumat áhči mielde. Ja go lasttat gahččet eatnamii, lea somá go lasttaid vuollái báhcá áibbas veaháški. Ja de lea maŋimuš jahkeáigodat, mii son dat lea? Galgá muohta boahtit ja maŋŋil čakčamánu, golggotmánu, skábmamánu gal lea juo olu muohta. Dalle han dálvi. Ja maid son das dálvet sáhttá bargat? Na mun goit láven ohcalan sabehiid, soppiid ja de vuolggán čuoigat. Go mu mielas hui somá čuoigat, dan mun lean dahkan dalle juo mánnávuođa rájes. Muhto mánát várra liikojit čierastallat, ráhkadit muohtaádjáid. Ja muhtun lávejit vuodjit áhčiin skúteriin dahje čuoigat maid vulget. Ja muhtun vulget maid beatnagiiguin vuodjit. Dál maŋimuš áiggi leat ain álgán beatnagiiguin vuodjit. Nu, ja de lei goit veaháš dan jahkodaga birra.